Варинчи, бур лун. Бур лун. Комиӧн баитатӧ? Баитамӧ. Висьтасьӧ, кытісь локтітӧ талуння праздник вылӧ, кытшӧм туруннэз вайитӧ талун да «Зажинки» вежалуныс. Вежалун. Туруннэз сякӧй эсійӧ вайимӧ. Кӧ туруннэз вон токо на, тані овны-то. Вундыны тан мӧдамӧ тоже. Первӧй снопсӧ бы тоже сувтӧтамӧ. Чӧскыт няньсӧ тоже любитамӧ сёйны. Вот и локтім ми эта праздник вылӧ, чтобы гажӧтчыштны да, отирсӧ видзӧтыштны да, ӧтваын вундыштны, чтобы потом ӧтваын быд годсӧ сёйны чӧскыт нянёк. Ну, мы ещё посмотрим одну технику. Посмотрите, как шикарно работает эта техника. Я думаю, это очень интересно детям, мальчикам. Тем более в колхозе «Совет» требуются квалифицированные специалисты. Мы рады видеть вас на традиционном празднике сбора урожая. Зажинки! Альбина Васильевна, мый сэтшӧм зажинки? Зажинки — это медодзза кольта. Это обряд, кӧр сувтӧтӧны медодзза кольта, первӧй сноп. Эта праздникыс, обрядыс ӧддьӧн важся, одзжык кервӧмась сідз на 2 августа, на Ильин день, хозяиныс мунӧма асывнас семьяӧн поле вылӧ и сувтӧтӧмась первӧй кольта. И вот кыдз керасӧ первӧй кольтасӧ, сідз и дальше вундӧмыс мунӧма. Бура, значит, быдӧс бур воас, умӧля, значит, умӧля шедас сюыс. И вот сэтӧн жӧ нія быдӧннысӧ благодаритӧмась, кин отсаліс быдтыны сюсӧ, и шондісӧ, и тӧлісьсӧ, и Луншӧрикасӧ. Одзжык шулӧмась, что если пӧ колян мыйкӧ турунсӧ или сюсӧ бӧрсянят, дак сэк тэнӧ юрсиӧт кӧртасӧ, а ӧні бӧрсянь талун эз кольччы нем. О, Илья локтіс гожум орӧтны и миянӧс тшӧктӧ вундан пондӧтны. Но пуксьӧ, бур челядь, мунам ыб вылас. Олан-вылан, Ыб иньӧй! Матушка Зӧр иньӧй! Олан-вылан, Шонді-мам! Олан-вылан, Тӧлісь-зон! Кытшӧм басӧк нывкаыс, кытшӧм мича ныв-иньӧйыс! Видзӧтӧ эта ыб вылӧ, тыра шепа сюӧн сія панталӧ миянӧс. Мийӧ кӧдзим сійӧ, еныс киськаліс. А эта басӧк нывкаыс дозирайтіс ыбсӧ да быдтіс сюсӧ миян понда. Вежӧртім! Но, Данько, тырмас любуйтчыны, любуйтчыны. Но, уджавны ковӧ, мунам. Луншӧрика сэт муніс! Данько, невеста пышшис! Пышшис, пышшис! Ен иньӧй, благословит миянлісь вунданнымӧс. Тырдоз! Но вот, Ен шуис керны медодзза кольта. Зарниыслӧ мӧдӧтчан, зарниыслӧ лӧсьӧтчыштан. Оп, оп, оп. Эта аканьыс лоас бур отсалісьӧн миянлӧ вундікас. Вот этӧ ковӧ быдӧс вундыны, да бура ковӧ! Чтоб нем бӧрсяняныт эз коль, а мийӧ пондамӧ видзӧтны, кытшӧм тіян кольта, кытшӧм тіян суслон, а эшӧ мийӧ тіянлісь видзӧтамӧ павжун, мый тійӧ сьӧраныт вайитӧ. Ну и, конечно, эд жӧ вунӧтӧ, кадыс чулалӧ, ковӧ бура уджавны. А мийӧ пондам видзӧтны тіян сьӧрын да донтны. Пондӧтам страда! Сразу бур, тыра и тыра шеп сюыс. А мый шулатӧ, кӧр уджалатӧ? Во, унажык шуи: иньӧй, миянӧс юкта, верд. Чтоб мийӧ вӧвим быдӧнным пӧтӧсь. Челядьным бы вӧвисӧ пӧтӧсь, асьным пӧтӧсь. Улича, улича, но решили, но решили, пачкыр даже улича, но решили, но решили, пачкыр даже улича, уличасны волыны волы, уличасны волыны волы, но решили, но решили, уличасны волы, нывны нас кузом, волы, И этӧ томмесӧ велӧта, кыдз кӧртасьны, кыдз вундыны, кыдз быдӧс мый керны. А кыдз тӧдны, что урожайсӧ туйӧ ни босьтны-то? А это одзӧв эшӧ, вот кӧр воас шепыс вот эттшӧм золотӧй, сэк туйӧ босьтны. Это эшӧ одзӧв, мийӧ одзӧв босьтам. Мийӧ вундам, бӧрсяняным домаӧны. Мийӧ на скорость, мийӧ торопитчам, вундам бы быстрей. Погода сетӧ. Чарва жугавис. Погода ӧддьӧн бур. Ми нывнымӧс басӧксьӧтамӧ, да? На кышула. Сноп мыйкӧ керам. Кольта. А мыйлӧ кольтаыслӧ чышьяныс? Кыдз бабыс, инька, кыдз. Мый петіс, то и петіс. Нам нужен один представитель от команды Ларина и один представитель от Задоринки. На старт! Внимание! Марш! Любовь Ивановна! Любовь, давайте работаем. И ме, наверное, приму сэтшӧм доброе решение. Ме первое место сета кыкнан команда. Кольтаыс ковӧ нетшӧм, ыджытжык ковӧ, чтобы сія басӧк вӧві. А это мый скоро керим, сія учӧтӧв кольтаыс. Чарваыс должен воны вэчыт. Специально кӧркӧ чарвасӧ кузницаын, специально станок вӧві, шувисӧ, пинявны пӧ ковӧ чарвасӧ. Вот, сія вэчыт чарваыс, пинявисӧ кузницаын специальнӧй морттэз, кузнеццез. А ӧні пинявны кужӧны чарлаэсӧ? Озӧ, некин оз куж, и сія, кӧда ковис станок, сія абу. Тійӧ таун сэтшӧм бура ытшкитӧ, что медодзза места вылӧ петітӧ. Радӧсь? Нія жӧ оз кужӧ вундыны сідз, да тіян кадь, мися, некытшӧм места он босьт. Но кыдз керисӧ места, вай да и босьт. Да пуксьы да сёй миянкод. Пожинайтэ. Юсьва тон гажаса да паськыт, локтэ юсьва ас гӧститнысэ кадь йылатасьныт. Юсьва удав, юсьва тон гажаса да паськыт, локтэ юсьва ас гӧститнысэ кадь йылатасьныт. Миян олам понна совын неыджыт деревняын, миян велва ю котыртӥ ӧдйӧн гажа местаез. Ой, беда, беда, мы девчонки хоть куда, любим петь и веселиться, вот такие вот дела. Только миян волнует гылын пытмис рог, дида ручек, гыни пытсэн вӧрын тыри сыктывкар да оз ягыт. Ой, беда, беда, перестройка прошла, денег нет, работы нет, нас прокормит соцпакет. Мыжы понда мыни сёйны ӵошатыса сипистик, сие миян ыбез вылысь пыдтӥз быдсэн борщевик. Ой, беда, беда, вот какая ерунда, полки ломит в магазинах заграничная еда. Ой, беда, беда, вот такие вот дела. Вы похлопайте в ладоши, нам заканчивать пора. Вы похлопайте в ладоши, нам заканчивать пора. Ура! Не только таун ми мыччалам обряд «Медодзза кольта», но таун эшӧ миян мунӧ конкурс жнецов, вундіссез миян уджалӧны. Миян мунӧны конкурс «Виль нянь», пожалуйста, нянь пондасӧ, презентуйтӧны таун сур, ырӧш, юаннэз. Быдӧс этӧ готовитісӧ и быдӧс этӧ мыччалӧны таун. Вот он, хлебушка, душистый, вот он, мягкий, золотистый. В нём здоровье наше, сила, в нём чудесное тепло. Сколько рук его растило, охраняло, берегло. Сеяли пшеницу у родной моей реки, нынче можете гордиться нашим хлебом, земляки. Птицам жить нельзя без неба, людям жить нельзя без хлеба. Хлебушка, хлебушка, всему свету дедушка. Хлебушка, хлебушка, всему свету дедушка. Ӧддьӧн сьӧкыт оценитны няньсӧ, потому что быдӧнныс старайтчӧмась, и быдӧнныс, каждӧй няньыс кытшӧмкӧ особеннӧй. Эстӧн вот чисто по старинным традициям. А это необычный, пистикӧн. А это, видимо, горас пӧжамась, я прямо вот чувствую, что так вот. Сьӧкыт, да. Очень было трудно оценивать в этом конкурсе. Как я уже сказал, повторюсь, хлеб всему голова. У всех хлеб был очень вкусный. Ну, особо хотелось оценить за соблюдение наших национальных традиций. Это хлеб, подовый хлеб. Римма Анатольевна, вот когда я пробовал ваш хлеб, я сразу очутился на 40 лет моложе, как моя покойная бабушка этот хлеб вытаскивала с печки. Вот этот хлеб ваш напомнил мне эти времена. Спасибо вам. Следующий хлеб мы оценили, это за оригинальность. В своей жизни я много пробовал, но хлеб с пистиками это впервые. Якимова Полина Васильевна. Полина Васильевна. Большое-большое спасибо, Полина Васильевна. Полина Васильевна, спасибо вам большое. Ещё один хлеб тоже мне очень понравился у Томилиной Юлии Тимофеевны. Вот когда находишься дома или на природе, хлеб по-разному кушается. И вот этот ваш хлеб, я его полностью сразу съел. Ӧддьӧн бур, что бӧр снова это возобновляется, возрождается. Вот на этих праздниках, конечно, крестьяне не ӧтпыр встречались, но делились, наверное, вот этими своими взглядами, кытшӧм вот воас таво вот урожай, кытшӧм воас годыс, бур, не бур. Конечно, и каждый, наверное, считает, что кытшӧмкӧ мыйкӧ применили, кытшӧмкӧ технология, может быть, видели, да, вот кытшӧм культура таво более урожайнӧй воас. Поэтому, конечно, это вообще ӧддьӧн ковӧ для вот сельского населения, а это же основное, это урожай, это труд всего крестьянства на весь год, кӧда миянӧс кормит. Настроение праздничное, и что вот впереди-то миян страда воас. Воас нянь, воас и песня.